आप सबके दिवाली की राम राम ने हैप्पी दिवाली की बहुत बहुत शुभकामना म्हारी तरफ से। सबका घर गणेश जी रिद्धि सिद्धि का साथ पधारे, लक्ष्मी माँ की कृपा बनी रहे। बस म्हारो तो यो ही कहनो, खूब धमाल मचाजो, खूब पटाखा छोड़जो, खूब मिठाई खाजो। पर अपन पटाखा छोड़ांगा तो थोड़ी सी कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलेगी नी, ने अपनी धरती माँ को थोड़ो तो नुकसान होएगो नी। पर अब कई करा, अपनो 12 महीना को त्योहार है, पटाखा तो अपन छोड़ांगा, पर अपन इत्तो सो काम करी सका नी कि एक एक पेड़ लगाने की कोशिश सब जना करा, तो अपनी धरती माँ भी ग्रीन हुई जाएगी। ने ऑक्सीजन छोड़ेगा पेड़, तो फिर पटाखा कितना भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़े, तो आटो साटो हुई जाएगो। बचपन में याद है, अपन टिफिन की आटा बाटी करता था कि तू यो अच्छो लई तो म्हारे खिलाई दे, ने मैं यो अच्छो लई तो थारे खिलाई दूँ, तो कितना अच्छो लगतो थो अपने, ने सब आटा साटा से काम अच्छो हुई जातो थो। तो अपन ऐसा तो करी सका नी, एक छोटी सी कोशिश करी सका धरती माँ के ग्रीन बनाने की, अपनी धरती माँ भी हरी भरी हुई जाएगी। ने धरती माँ ने अपने इत्तो कई दियो है, अपन इत्तो छोटो सो तो कर्जो उतारी सका नी। तो बस म्हारी तरफ से यही गुजारिश है कि एक एक पेड़ लगाने की कोशिश करी लीजो, ने खूब धमाल मचाजो। खूब खूब शुभकामना, सबके खूब हैप्पी दिवाली म्हारी तरफ से।